TV uksaru purt'ani, khitis jupaxa, Rosalía Churqui Yujra, ¿no? Jilata Mallkuna, ya, amtasipuntu, jupaxa paypach apellido apnaqañasawa sasawa siri, ¿no? Ukat ukat nay anchitas mayt'astu kullaka Rosalía paypach, ¿no? Churqui Yujra, ¿no? Churqui Yujra. Kawkhatas awkin taykanita chiqsaw, ¿no? Ani europeonakaxa kamsis Mallku, europeonakax ichka chachat yuritapacha, chacha sutik apapxix sasa arst'awaraki. Kullaka Rosaliaxa khaysa Warisat'a, Suñasiwi uka ayllutawa, ¿no? Jupaxa ex Comité Ejecutivo Cantonal, khaysa Warisata tuqina, Tupac Katari uksata, ¿no? Ukhamaraki ex Junta de Vecinos, ukansa aka Distrito 4, aka El Alto markansa chikancht'asiwayaraki, ukhamaraki Junta Escolar uka tuqinsa, uka pachparaki aka Distrito 4 uksana. Kullakaxa presentadora de canal ukhamarakinawa khaya maranakana, Canal 60 uksana, inas ist'apxsta jilanaka, Markasan Arupa, ay ukhama wakichäwa jupax uñstayawayäna. Jupax yatxatatarakiwa aka enfermería, qullaña tuqita, ¿no? Chiqpachansa anchita aruskipt'awayañäni, ukhamaraki aka kamachinak tuqitsa, abogada ukhamarakiwa kullakaxa. Askinanpuni kullaka Rosalía purt'antaxa aka jawillt'äwiru, arunt'asiñäni markachirimpi. Walikiwa jilata Rubén, aski nayaru jumanakaru, ukhamaraki taqpachaniru arumt'apxama, ¿no? Arumt'aw purt'ayasiñäni, nayaru katuqt'awayna, ukhamaraki qawqhanisa khaysa Facebook, aka wakichäwi, ukhamsa redes sociales taqpachani jumanakaxa uñt'apxäta. Mä jach'a arumta purt'ayapxama jumanakaru, nayaxa khaysa yuriritwa chiqansa Suñasimbi, cantón Warisata, provincia Omasuyos uksa tuqitwa. Ukhamarakiwa niyasa arumtawi uksa tuqiru purt'ayaraki, taqpacha qawqhanisa ist'apstu, qawqhanisa jichhüruxa niyasa uñt'arakstun, jumanakaru mä jach'a arumta purt'ayapxama, jila kullakanaka, wayna tawaqunaka, achachila awichanaka, ukhama jumanakaru, wawanaka, jisk'a lalanaka, taqpachaniru mä arumta purt'ayanipxsma. Chiqpachapuniwa, kunja wakiskirisa arunt'asiñasa jilanaka kullakanaka, chiqpachansa jakkasakiwa akhamsa arunt'asipxtana, ¿no? Kunawsatix sarawayxañäni, inasa janiw ukatxa arunt katuqxtantix chiqaqa, ¿no? Jilanaka kullakanaka, jichhürux aruskipt'awayañäniwa kullakanakxata, ¿no? Kullakanakxata. Kunjamäskisa kullakanakaxa, kunjamsa kullakanakax sartasipki khaysa jach'a Omasuyu Warisat'a tuqina, ¿no? Kamsasipkisa, kullaka Rosaliawa jak'ata uñjt'aniwayi, jupaxa irpirjama chikancht'asisina, kunjamäskis taqi ukanaka. Pero janir ukar mantkasaxa, nayraqatpachxa kullaka Rosalía, masurukiwa apasiwaya aka Alasitas sutini, ¿no? Ukat jiwas sarawisanxa illapacha ukhama uñt'atätana, illanakpacha, ay ukhama. Uka jisk'anakaxa illanakätänapi, ¿no? Nayasa walja kutiw illa, ispalla, ukanaka wali uñt'atapuni. Kullaka Rosalía, kunjamaksa ayllumanxa, jan uksa Warisata markans amtasta, jisk'atpacha, aka Alasitaxa, kunanaks amthapiyirïstam kullaka? Bueno, waliwa. Uka tuqitxa niyasa aruskipt'aña, khaysa pata pampanakanxa jichhürunakaxa, aka pachanxa niyasa, waliwa jamach'itunakasa ch'ikixt'askpacha, kunask'a pilpintunakas uksaksa jalanaqt'askpacha, ch'uxña panqara, wali kusawa pata pampana sarnaqasiña, jilata Rubén. Ukhamaw jichhürunakapacha, nayra pachanakaxchiqansa masurutkamaxa apthapiniñänapi, walurjamapi, sank'ayunaka. Sank'ayu ukharuxa, kunask'a wallpa k'anwani, wallpa jistan, jamach' k'anwanaka, jamach' k'anwanaka, jisk'anakakichixay. Uka liqi liqi k'anwanakasa apthaptanitayri, ukat kuna yanakasa pampanakanxa yurixa, achuxa, ukanakasa niyasa apthapinita, ukatxa ukapi qhathuruxa apawayataxirixi, masurjamax, 24 ukaxa, Iqiqun urupachaxayna. Ukhaman, ukhamiri wali kusiriw, ¿no? Ukatxa qarwawa k'ispiñata lurapxiri, mamaxa uñjaskirituxa. Lurañaw k'ispiñaw, moleañaw, piqañaw, piqas mayax, qhunas gallirjanicha. Ukanakaw utjirïna, ¿no? Wali kusänaw nayrapachaxa, uka amtañax wali jiwakiwa, ¿no? Amtasinxa wasitata kutt'tanwa, kunjamasa nayrapacha sarnaqaw utjkäna, jaykaru, ¿no? Entonces, ukhamiriw nayrax, taqikunawa aljt'asiñäna, jisk'ayanik, kuna quesitonaks lurawayirïtax, quesito jisk'itkama akham lurt'as jisk'a, ukax lurañarakïnapi, uka istira sataw, ¿no ve? Uka istira, ukatxa uka wak'a, wak'apam, ¿no ve? Uka jisk'a muyunt'ayaña, ukaxa jisk'itak lurañänipi, may. Uka amanut ukax yatxaña, ukax lurañax, k'anañax, ukax. Pampanakan oveja awatkasina, waka awatkasina, ukanakapi lurawayañax, ukaxa, uka ch'illiwanak apthataña, ajllirañachaxay, ukatakixa, janixa mä ch'illiw khuchthapiñäni, yasta, ukat lurañän, jani ukhamäkchitix, sino que sumitanaka, jach'anaka, jay ukhamanakaxay, ukax ajllirt'aña, ukampiwri k'anañax, uka istiranakas, jan ukax uka wak'anakas jisk'a quesonak lurañatakix. Ukhamiriw nayrax. Taqikunas jisk'aki. Jisk'aki, taqikunañas jisk'akix. Jisk'a miniaturas. Taqikunas jisk'ak lurañayrix, quesos kunas, ukapi k'anwanakas thaqaña. Uka sank'ayunakax peras, ukanakasa. Thaqir saraña, uka chixwa chixwa wawanakax jisk'asa. Atipa, atipa, yaqhipax waljatxan. Kanastit, jisk'a kanast wayt'at jalañirixay, ukhamiriw, ¿no? Nayraxa. Jichhax ukanakax chhaqtawayatakïxiw, ¿no? Jichhax taqi kunasa yaqhar uñatatataxiw, ¿no? Yaqha wawanakax kunask'a autonakam, say ukham. Nayrax pata pampanakanxa, kunask'a toronaka alasiñänxa, yunta alasiñäna, yunta, lechera, ukanaka alasiñirix, ¿no? Wali, ukax wali cuestas, wali, carros cuestkaspaxa, ukat akhamanix chixay maran, jay ukham alas, wali taqi chuymampi jay ukham alasiñiripïna, ¿ve? Entonces, yuntaniyaxaw, yunta, ajá, yuntaniyaxaw, chix, lecheraniyaxaw, wali wakitana, ina, warus wakitaw, jay ukhamäna, kunayman coloran, coloranirikïna, ukax, ¿no? Ch'ixi wakanak, amtasta, ch'ixi wakanak. Ch'ixi wakanak. Jichhakama ukan sayaskitu nayan ch'ixi wak. Mä lecheramp, mä toritump jay ukham alasipxi. Qachun urqun. Qachun urqun. Mirañapataki. Mirañapataki. Mirtawayapuniti. Uñjañaxas. Uñjañaxas, ¿no? Say, ukatxa. A ver. Ukhamanakapi, jilata, utjänax, ¿no? Nayrax wawäkipanxa. Ukhamanakawa lurt'añiri, thaqt'añiri, pampanakat. Ukat qhatunakaru sarantawañiri, qhatunxa aljt'asiñarakiri. Say. Taqi kunasa, kunatix jistanxa, yan, jisk'ayäkamaki. Jisk'ayäkamaki, jisk'a wakitanakasa, ovejitanakas, jisk'itanakas, khuchinakas utjin, taqi kuna jisk'akamaki, phuqhat althapt'asiwaña, utarux sarawayxañaraki. Ukhamänapa nayrax, ¿no? Jisk'a t'ant'anakas kunas utjan, jisk'akamakiraki utjan. Jisk'akama. Masüru kuns alt'asinawayt, kullaka? Masüru alt'asinawayta. Chikansa. Masüru janipi alt'asirix mistxti, jilata. Akhama, aka irnaqäwinakampi janipi utjawaqitix pachax, mistsuwañaxa, ukat, pe, ukhamakipim chhaqpasawax, kunapachatix remate, ukhaki sarawaxa, ukhaki. Taqpacha altavinawaxa. Ukhamaki, jilata. Walikipuni, kullaka, nayaxa, yatipxañanakamataki, jilanak kullakanaka, nayax mä resolución, kamsatasakisti, de la enseñanza de la lengua aymara por inmersión a resolución nacional, ay ukham alasiri sarta. Uk utjañap munta nayaxa, ¿no? Mä método, ¿no? Kamsnasa, kunjams aymar yatiqsna, ¿no? Arsurinakampipuni. Uka mä resolución nayaxa alt'asinawayt, jilanaka, jumanaka kunsa alt'asinawaytarak, inas sapa mayni. Qillqt'anipxasma uka, kunastanisa, Facebook tuqisa, nayaxa aka alt'asinawayarakt, jilata Rubén, kullaka Rosalía, sasasa, ¿no? Kullaka Rosalía. Akch'a maranakawa aymaranakaxa, qhanpachanxa, naya saskirït, castellan arunxa sobrevivencia uka utjistu, ¿no? Nada más ayllusanakanxa, nayra pachanaka jani gobiernoxa mä intervención ukhama utjänati. No, q'ala armata, ¿no? Akanaka jiwaraskpas, jakaskpas, sirjama. No, ukhama uchatäyätan. Na amtasipuntwa, tataxasa, mamaxasa, puyrinastx wawa, puyri jiwasi. No, ukat jani jisk'asin amuyktantix, kullaka. No, kunats ukhama, kunats jupanaka ukham arsusipxi. Uñnaqkirpach juykhutwa, sasa mamanaka arst'añatipxi. Kunats, mamit, jani liyt'asiñ yatktixa. Kunat, mami. No, awk taykaxaw jan khitkituti, say sapxi yaqhipanaka. Awk taykapar wal juchañchapxi yaqhipanakaxa. ¿No? Kullaka Rosalía. Kunjams aka tuqit juma amuyt'awayasman, jichhürun amt'ayawasna, kullakanakamp aruskipt'awaysnana. Nayra pachanaka, ¿no? Jisk'äkayät ukkhaxa. Kuns amthapt'asman kullakanakata, kuns amthapt'asman, inas awichanaka jakaskchïna, ¿no? Tiyanaka jakaskchïna. A ver, kunjams jupanakax sartasipxirïna nayra pachanakaxa. A ver, uka tuqitay amuyt'awayañäni. Walikiwa jilata, chiqansa ukhama nayrapacha sas aruskipt'asinxa, na qhipaxar kutt'añapï ukaxa, ¿no? Qhipaxar uñakipt'a, a ver, uñjasiñäni kunjamasa nayrapachaxa sarnaqawaytan jiwasaxa. Kunjamasa yatiqäwinakansa sarawaytan. Ukanak nax amthapt'awayä, a ver, kunjams kullakanak uñjawayritwa, utjänawa mä tantachäwi kullakanakaxa, kamsatarakïnakasti club de madres, ukham jamakïnawa, janicha, uka utjänapiwa, kullakanakkamakipï sarantawayäna ukax. Achakachina kawkhanchak. Kaysa suñasipi uksanwa uñjawayät, na jisk'askayät, uka club de madres, ukhama utjäna, ya, ukanxa uka kullakanakapï irnaqt'apxarakïn alimentos, ukham kunjämat ukax utjarakchïna, jani ukanak sum amuykt, ¿no? Jisk'askpachät ukax, inas ña phisqa marani, suxta marani, inas ukhanakanïpachayät, ¿no? Ukhanakaw nayax mamaxar uñjaskayät, ukax sarantapxiriw hasta pelotakiris, tataxan kachunakap apsuwayri, ukanakaw uñjaskayät, ¿no? Ukham jichhakamas wal amtasti ukanakxa, ¿no? Ukhama. Sarïchayasa, ukham. Pero ukhanakax chiqansa wali t'aqhina sarnaqäwi utjawayäna, wali jisk'achäwinakawa chiqasa utjawayäna, aksa gobierno uksa taqinxa chiqapuniw janiwa amtäwinakaxa utjkänati. Janiwa políticas públicas, ukhama, jiwasataki aymara jilanakataki, aymara kullakanakataki, qhichwa uka kullakanakarusa, janiwa amtäwix utjkänati niyasa. Kunatixa yatiqäwisa, jumaxa warmitawa, janiw jumax sarañamäkit, jay ukham sawinakaw nayrax utjänsi, ¿no? Pero ukanak janiw nayaxa uñjawaykti, ¿no? Janiw ukaxa, akham awichu, achachila, jay ukanakapï mamaxasa, jay ukhamanakaw arusipxän, ¿no? Chiqans, jumanakax sarapxam yatiqirix sasin, pero yatiqäwinakas hay veces janipï utjkänatix ukhama, cursonakansa kuna adobe itnuqt'asisa, jay ukhamakipï yatiqt'atänax, ¿no? Ukanak amtasiskarakt nayas, ¿no? Janiw utjkänati pupitres, ¿no? Janiw utjkänati pizarras, ukanakas aski utjkänati, ¿no? Entonces, ukhamanakat sartawayatapï nayraqataru, ¿no? Kullakanakax niyasa, k'achat k'achatwa wakt'ayasawayapxi. K'achatwa sapa maran, maran, jay ukham turkakiptäwi utjawayi, ¿no? Amuyunakax ña utjawayiwa, kawkha kunjamsa nayraqatar sarantsna. Chiqansa ukhama uñaxkir juykhut ukhamax utjasapxapunïnaw, ¿no? Jichhakamas chiqansa utjaskakiwa, ¿no? Awkitaykanakasax utjaskiw ukanakax, ¿no? Papel uñjataskpï sapxi ukham, uñjatas ina ch'ixik uñjtxa, ni kuna, kun sañxay munaskchisi, ¿no? Liyt'asiñ puedtix si ukham. Uñjatapxi, ¿no? Pero janipï jupanakax liyt'asiñ yatiwayapkitix, ukatpï qhipart'atakix sarnaqawaytan. Kullaka Rosalía, a ver, mäk'itam amuyt'añataki, niya jichha 30 maranaka, niya 40 maranaka jak'achataxi, janiti, maranakanxa. A ver, jumaxa jichhürunxa enfermera, abogada ukhamästaxa. Khitis uksar nukt'awaytam, kunjämas waljaninakax ukhamätpachat, inas suñasiwin utjarakicha, a ver, uka tuqit amuyt'awayarakiñän, inas jakäwimatjam, ¿no? A ver, kunjämats ukar purita, ch'amati, jan uksaxa jasakicha, kunjäms kamst'awaysnas markachirir. Chiqansa, taqikunaw ch'amaxa, ¿no? Pero kunapachati jiwasan wakt'ayasiñatakixa muntanxa, a ver, kawkharus nayax sarañ munta, jay ukaw, ¿no? Ukaw utjawayi naya tuqinsa, ¿no? Nayaxa ukhama sarnaqäwixaxa utjiwa kunjämatsa, phisqa jilanakat nanakaxa, ¿no? Nayax ukatxa, kunatixa, penúltimo jisnaw, ¿no? Uka wawat mamax tataxana, ¿no? Entonces, nayanxa gustapunitänawa, a ver, estudiä, sasin, jisk'atpach. Ajá, jisk'atpach sasarirïta jilata, ¿no? Hay veces, ajá, ukhama t'aqhisiwinakampun sarnaqataxa, ¿no? Hay veces utjaway, hasta uñjawayt, kunatixa, mach'a mara sapxix, ¿no? Anti janiw kuna achuwis utjkänati, ni cebadas pachparuw tukusina, janiw aguaceros purxatkänati, ni ch'uqisa llamayt'añatak utjkänati, ch'uqis pachparuw laq'untxäna, ukhamanak uñt'awayt nayax, ¿no? Jisk'asax ukat. Ukatpï naya sawaytxa, mira, estudiaxa, ukhakiw kawkharus purix sasin. Ukhamaruw niyasa nayax estudiayan, ukham puriwayta, ya, nan sartäwixax ukawa, ¿no? Amtäwixasa ukawa. Puriña, nayrapachat, nayax kunapachatixa colegionkayät, ukatpachata nayax abogadañ munta. Kunat. Ukanaw amtäwixaxa, ¿no? Primero pachaxa, maya jilaxax policía, y ukhamanakipï, ukat sombrerokipï, ukanakapï yant'asirïtx nayax, ukat policía kaytaspa, ay, sasina. Ukhamanaka, pero pachanakawa yaqhar, ¿no? Yaqharst'awayiwa, ukata, pero ukatxa amtäwix ukanaw. Abogadaña, kullakanakata arxataña. Kullakanakan jan upanirqataru apsuña, y kullakanakan chikt'ata sartaña. Ukaw nan amtäwixänxa, ¿no? Inasa jichhaxa ukaru phuqt'askañäniwa, k'achata, k'achata, ¿no? A ver, pero Amtäwi, ukaw. Walikipuni, kullaka, ukaxa wali wakiskiripuni chiqpachansa yaqhipa tawaq kullakanaka, juk'ampis, ¿no? Jichhüruxa kullakanakatu aruskipt'ataski Rosalía Churqui Yujra, jupa kullakampi, khaysa Warisata suñasiwi, uksatwa purt'aniwayi aka SEO TV tuqiru. Miymara, khuri miymara, chikancht'asiniwaytawa aka miembro cantonaljama, ¿no? Uka taypinwa. Jichhapachan kunjams uñakiptsnan, kunjamaksa aka, este, universidadans yatiqaniraktanwa, ¿no? Investigación, ukanaksa, a ver, uka amuyumpisa, a ver, kunjamak sist'asman, a ver, kunjams mä autoevaluación, evaluación, uñjt'atarjama, a ver, amuyumarjama, uka maranakan, kunjamaksa, jichhapachan, ¿no? Jichhapachan, kunjamaksa kullakanakaxa sartasipki, khaysa Warisat markatpacha. Bueno, uñjaniwaytwa uka maraxa, ¿no? Kunjamasa kullakanakaxa nayraqatar sartäwix utjiti janicha. Bueno, kullakanakaxa amtasipxiwa, ¿no? Sartaña, pero asxarawiw utjawayi, jilata. Yaqhip pachaxa jisk'achäwinakaw utji jilanakata. Qhanakiw aruxa, ¿no? Jilanakata uksa tuqit jisk'achäwi utji. Ukharuxa kullak pachanakawa jisk'achastan. Mä kullakaxa nayraqatar sartaski, mä maya, mäpas ukhama sartaski, ukharux ratukiw jistanxa, ah, janiw uka kullakax sarañapäkiti. Janiw uka kullakax walikiti sasin, ratukiw jiwasax kuna, kullak pachaxa qalanaka, ch'amphanaka uchantan thakhinakaparu. Ukhama kullaka nayraqatar sartkipana, ukham uchantan. Jaykuwa niyasa kullakanakankirxa uñjaniwayta, ¿no? Jisk'achasiwi utji, ukatxa jilatanakanxa utjaraki ukham jisk'achäwi. Kunapachatixa kullakanakaxa niyasa akhama nayraqatar sartxañänixa, jiwaskama yanapt'asiñäni, jiwaskama wakt'ayasiñäni, ukhaw niyasa nayraqatar sartañäni. Ukham uñjaniwayta, ¿no? Akaxa, miymara 2020 ukhawa niyaxa chikancht'asiyata, Comité Cantonal, Comité Ejecutivo Cantonal Tupac Katari khaysa Warisata uksa tuqinwa, uksanwa niyasa ch'axwawaytasa utjarakiwa jiwasanxa, ¿no? Kunjamasa aka política uksa tuqinxa recuperación de la democracia sas, uka bloqueonakamp sartaniwaytan, ukasa kullakanakax niyasa chikancht'asiwayi, kunatix asxarawixa utjawayaki, utjawayi uka, wali utjawayi uka kullakanakanxa, ukawa niyasa utjawayi, uka tuqitxa niyasa saraksnawa. Kullakanaka sartasxañäni, mäpita, mayacht'asisina, sartasxañäni, mä wawa, mä kullaka, ukhama, ukax niyasa nayraqataru sartäwix utjaniwa, jila. Qawqhanxamapxayatas kullakanakax aka comité ejecutivonxa? Bueno, naya sapakiyat, ¿no? Ah, ya, Tupac Katari taypin. Tupac Katari taypinxa, ¿no? Kunjams uñjt'aniwayrakta, este, mayaxa utjarakiw aka Bartolinas. ¿No ve? Bartolinas kullakanaka. Waristan utjarakiki. Utji. Jupanakat kamst'asmas kunjamsa, jupanakaxa mayacht'asipkiti, y ya, este, yäqayasipkiti, kamsnasa, jupanaka kunjam sartasipki? Amuyatamarjama. Bueno, uka pachaxa wali niyasa nanakampi akhama Tupac Katari, organización Tupac Katari ukampixa, mayakiw sartawayapta, 2021, uksatarus maxa, ¿no? Mayakiw mä wawakiwa sartawayata, kunjamati sayasma nayakiwa uksankayata kullak tuqitxa Tupac Katari. Bueno, jani utjirikatanati ni khuri maranakasa, ni jichha maranakasa ni utjkiti, ¿no? Kullaka, mä kullaka ukana jilanakamp chika irnaqiri, ¿no? Entonces, kullaka Bartolinas ukanakasa niyasa tantachäwinakanxa, chikawa sartawayapxirita. Ukanxa wakt'ayasisipkänawa, ichaxa kunjamäxarakchi, ¿no? Wali wakt'ayatawa sarantaskana, kullaka Felisa Cadena, jupawa cantonaljama, hermana, ¿no? Hermanaxa khaysa parque uksatawa, ¿no? Uksat kullakaxa walipuniw sartawayi, nanakamp chikawa sartawayi, ch'axwäwins kunasa, ukhamawa sartawayapx wali mayacht'ata, señor, ¿no? Wali mayak, mä wawakiw sartapta, kunaptix pä organizaciones, ¿no? Bartolinas, ukhamarakiwa Tupac Katari, chacha warmi, ukhamaw ukhamaraki sartawayata, ukhamaw juntuwa kawkha ch'axwawinakansa, juntuwa kuna bloqueonakansa, juntuw taqi kunansa niyasa sartawayata, hermano Rubén. Inas yaqhipanakax jiskt'asipxarakpachawa, kullaka Rosalía, a ver, kunjamat sapakist purpachasta uka chachanak, uka, este, Tupac Katari taypirusti, ¿no? Inas yaqhip kullakanakax nayax ukar puriñ munarakirista. Yasta jupanakamp aruskipirixa, sasa jiskt'asipxarakpachawa. Kunjamat ukar puritax, kullaka? Bueno, nayaxa irnaqt'askayätwa, ¿no? Kunatixa secretaria general, jay ukhama, khaysa Suñasiwi uksa tuqita. Ukhamatwa mä congresona, bueno, nayax machaqaskarakiyät, ¿no? Secretaria general, jay ukhamaxa. Ukhamat congresor purt'awayta, congresor purt'awayasina generaljama, ¿no? Entonces, ukhamatwa jupanaka uka congresonwa nayarux uñkatawapxarakitu, ¿no? Ya kullaka, jumax ña purt'anstaxa, jichhaxa jumay lurawayamxa sasin, ¿no? Ukat nayaxa ukaru puriwayta inasa, bueno, no sé, kamsapchispay, ¿no? Jupanakay, antes jilanakay, ukaxa amuyawayapchina, kunjams nayax irnaqt'irist uka kullakax sasin, jupanakaw uñkatawapachit, no sé, pero ukhamaw puriwayt naxa mä congresona, ¿no? Narux uñkatawapxit uksaru. Inas yaqhipanakax jiskt'asipxarakispawa secretario general ukhamxa, chachanakax jilapnaqchixa sasa. Inas comunidadanxa ukaxa nayraqatxa kullaka Rosaliaxa, comunidadan nayraqat purixa secretario general, ukham irpirjama, mä mallkjama. Janiti, uka comunidad pachana irptiri. No, ukatay mistsuniwaytaxa aka cantonal, miembro cantonaljamax. Inas comunidadanxa yaqhipachanakaxa ch'amakiti, jasakicha kullakanakatakixa irptañ uka secretario general ukarux puriñaxa. Bueno, kunapachatixa, ¿no? Mä comunidadanxa akhama amtäwi utjaspa, mä wawa sartäwi ukaxa, taqi kunasa jasakiwa jilata, porque akhama kullakanakjamaxa igual pachpa derechonirakitan, ¿no? Sartañasa, janiwa nayrapachaxa utjanapi, chachanakakiw ukax secretario generaljamaxa irptaspax, jay ukham sasin, ¿no? Pero janiw ukhamäkiti, jan ukaxa, chachasa warmisa iguala amuyt'aniwa, iguala sarnaqäwinsa uñjiriwa. Entonces, ukhamatxa irptañaxa niyasa jasakipi, kunapachatix jisnaw, ¿no? Kunapachatixa comunidad uksa tuqinxa, jilanakas kullakanakasa, mä wawaki, a ver, sartañän, irptañän, comunidad sasinxa, irptatäspa jay ukhax. Pero kunapachati ukhanxa qalanak irantasktam, kuna, bueno, tal vez kuna jan walt'ayäwiranakaru puriyañ munstam yaqhipa comunidad, comunarionaka, jay ukhax, ukhapi wali ch'amawa, ¿no? Wali ch'amawa. Janipi maynixa, ay castellan arun jisna, no sé, monedita de oro para caer a todos, así está, ¿verdad? Ukhamaraki, ¿no? Entonces, jay ukhamanakax niyas utjarakiwa, ¿no? Jichhaxa, chiqansa ukhasa nayakiwa, naya sapakirakipi niyasa secretaria general, jay ukhamaxa, uksa tuqinxa, comunidad tuqinxa, apnaqawayatatxa, ¿no? Historia, qhipar jit'asin aktanak uñakipt'awayt, ¿no? Jani mä maras utjkatänati mä kullaka secretaria general, irptipanxa, aksa cantón pachanxa inas jan utjchin, jichhax uñjanawaxtwa, ¿no? Khaysa cantón Warisata, Yakachichiku, jay uksanxa mä kullakarakipi secretaria general, mayoruxa utt'asiwayi walja votompi, uka kullakarusa jawillt'añäni, jupasa nayraqatar sarpan, taqi ch'amampi, jupaxa taqi qamasampi, kullakanakaxa, kawksas wakt'ayatatan, kullakanakaxa, kawkharusa pursnaw, kullakanaka. Pero yanapt'äwimpi, jilanakampi, kullakanakampi, kawkïri comunidadanakan sarkasipxixa, jupanakampi yanapt'äwimpiw pursnaxa. Ukhamaw purt'awayata jilata. Aka cantonanxa, aka yatiñanaka, ¿no? Kuntixa universidadanakan yatiqataki, institucionanakan yatiqataki, juma enfermerjama, abogadjama, uka yanaptampi, aka irptañana, kunjamansi yanapt'aniwaytamti, uka amuyunakaxa, kunjamsi uka tuqit amuyt'asman, jan uksaxa, jan uksa yaqhapunichi uka campo sindical sañäni, ukaxa, janich ukanakam kituntataki, a ver, kunjamsi uka tuqit amuyt'arakisman kullaka. Bueno, janiw ukax niyasa yaqhäkiti, jan ukaxa mejor todavía kunapachatixa kullakanakasa, jilanakasa, ukhamaraki wakt'ayatäsna académicamente, ukhamarakiwa sindicalmente y políticamente. Jay ukhaxa askiwa irptawaysna, nayarux waliwa aka yatxatatanakaxa naruxa ch'amacht'awayitu. Kunatixa justo nayaxa ukhapi secretaria de salud, jay ukhamayätwa, ¿no? Kunatixa carrera jay ukhamaraki, ¿no? Ukhan uñakipawaytu, kunjamas ukaraki qalltawayänaxa, kunatixa COVID. Ukax, ¿no? Ukarakiw qalltawayän aka enero, ukan nayaxa posesiont'asiwayta, ukatxa qalltawaxakchixay aka pandemia ukampix, ¿no? Entonces, janiw igual yanapt'asita ukhamaxa, ukat jilanaka, kullakanaka, qawqhanitixa aka sindical uksa tuqinxa, jumanakaxa irnaqt'aptaxa, jumanakarusa jallallt'atäptawa, ukhamaraki ch'amancht'atäpta. Prepart'asiñän, wakicht'asiñän sañaspaw, ¿no? Aymar arunxa, wakt'ayasiñäni, a ver, taqi kunata, política uksa tuqita, sindical uksa tuqita, ukhamarakiwa académico. Janiwa, sindicalästxa nayaxa, janiw yatiqañaxax wakiskit, janiw ukhamäkit jila kullakanaka. Kunapachatixa uñt'añän taqi kamachinaksa, uñt'añän taqi, yatxatañän taqi kunatsa, uka niyasa nayraqatar sartäwi, nayraqatar irptäwiwa, markasxa niyasa nayraqataru irptañäni. Ukhamaw utjawayani, jilata Rubén. Walik, wakiskiripuniwa kullaka Rosalía, kullakanakar ch'amañcht'aña, ¿no? Kawkintix ist'asipki, kawkni kullakanakatix irptasipkaraki, jupanakarusa, ¿no? Taqi qamasampi irptasipkakim sasina. Kuna kamachinakasa kullaka Rosalía, wali wakiskiri jila kullakanakataki, ¿no? Inas juk'ampis kullakanakataki. Kun kamst'awayasmas kawnir kamachinak jupanakax uñakipapxañanakapa. Nayraqat sañäni. Ukharux kawnirinakarakis. Kunjams uka tuqita amt'ayawayasnan kullakanakaru. Chiqansa, kullakanakaxa niyasa jisk'achata, jaykhamakipi jichhakamas utjawayix, ¿no? Ukanxa niyasa aka ley 348 jisnawa, ukaxa wali suma yatxatt'añaspaw, ¿no? Kunjatas uka kamachix? Ukaxa aka kullakanakaru jani jisk'achañataki, jani khama uta taypinsa, ¿no? Waña tuqisiña, jisk'achawinakansa, o jisk'achaña jaykunakatakiw, ¿no? Aka ley uka. Entonces, ukat niyasa, uka wali yatxatt'aña jiwas kullakanakaxa, wali sum yatxatxsna, kunjamas aptañäni, jay, kunapachatixa jiwasaxa, niyasa kullakanakjamaxa, uka leyinakxa suma yatiñäni, ukhaxa, ukhakiw niyas respetayasiñäni. Janiw ama policíasa, jan ukaxa, mä abogadosa, jan ukax mä fiscal, ukasa, jan ukax mä juez, ukas jiwasar jutksaniti, kunapachata jisk'achat uñjasiwaytsna, ukax jisk'saniti, a ver, kullaka Rosa, jutamcha, aka ley utjaskchixay, kullaka, aka leyimp arxatirismasti, jaykham jani utjkaniti jilata, jan ukaxa, jiwasa yatxatxañäni, jiwasa sum amuyxañäni, ukhapi jiwasa sisxañäni, aka leyiw nayaruxa arxatitu. Así es que jani jumaxa nuwkitasmas, tuqkitasmas, jisk'achkitasmas, ni kuns jumax narux kamachkitasmat. Jaykhamanaka utjaspa, ukhamanaka niyasa, ukhamaru nayraqatar sartäwixa utjaspa jilata. Kullaka Rosa, maysatxa, ist'atakirakiwa, jichhürunxa walja kamachinaka apsat kullakanakar arxatiri, ¿no? Ukat mä mimar, khuri mimaranakamak ist'araktwa, Asociación de, cha mujeres oprimidos, como dicen, ¿no ve? Ukat hombres oprimidos, uy, kamarakpi istxa, ukat sarawi sarxama, ¿no? Thaki sarxama, aymaranakama, ¿no? Inas jani sañäni, wali kusapunïnaw jiskisiñäniti, pero kunjams, kuns yatiqsna, ukat aka kamachinakasa, uka sarawi sarxam irpxarutäskarakiti, jan ukasax maysarukiraki chharanuqiku, uka tuqitsti kunjamas amuyt'atäspan kullaka Rosa. Chiqansa, nayrapachata amthatsna, ¿no? Nayrapachaxa wali valores sisnaw, ¿no? Uka utjäna, bueno, kunapachatix jiwasaxa wayna tawaqukayätan, wawäkayätan, ukhasa, wali jach'a respetompiwa, jiliri awkinakarusa, yatichirinakarusa, ¿no? Utjäna, ukax respeto, paxa yatichirichixay, sasina, ¿no? Pax wali yatxatatan, wali jach'a jiliri tirikaspa. Jaykham jiliri tatas, jiliri awkispa, jaykham uñt'atänaw, ¿no? Yatichirinakarusa. Tiyunakarusa, ¿no ve? Jilanakarusa, kullakanakarusa, tiyawa, jaykhama utjäna, ¿no? Bueno, ukanakax jichha tiemponakax chhaqawayxipi, chhaqa, janiw, may, vecino mas janiw uñt'xtamti jumarusa, ¿no? Vecina mas janiw uñt'xiti, o peor, jiwasasa janiw uñt'xtanti, vecinon wawaparu, vecinon phuchhaparu, yuqaparus janiw uñt'xtanti, ¿no? Sino que irnaqawinakar sarxtan, ukhamat mistan mantan. Mistan mantan aruma, uru, alwaw sañan, ¿no? Alwaw mistuwaytan, arumaw puriraktan. Jay ukhamanakat janiw uñt'asiwix utjxiti, ukatxa, hay veces akhama irnaqaw, chacha warmirakiw irnaqawir sarawanxaraktan, ¿no? Ukat wawanakas qhipartxapxi, televisión uñch'ukawki usarxapxi, y televisión tuqinxa janiwa kuna suma educación o programas educativas jaykuwax utjxiti, ¿no? Entonces, kunayma ina, uka, jan ya programanaki utji televisión, uksa tuqinakansa, ¿no? Entonces, nuwasirinak, jiwayasirinak, ukhamanaki utji, ¿no? Pero, jaykuwapin yasa, inasa amuykipt'atächispa, ¿no? Amuykipt'añaspa ukax. A ver, kunjam wakichäwinakas utjañapa, radios, ukhamarak televisión tuqin, nayra amtasiyätwa, educativos, jaykunakax utjäna, maya utjaraki, no sé, kun, inas jan amuyta, Plaza Sésamo, jaykumanakamak utjäna, ¿no ve? Animalitonaka yatichayätam, aka kunas ukaw, jaykum yatichäwinaka utjäna, ¿no ve? Entonces, jaykumanakax jani utjxiticha tiempox, no sé, kunayman, no sé, jan walinakjamaki utji, ¿no? Canal, programas de televisión jaykunakanxa aka. Ukatxa janirakiw uta tuqinxa aruskipt'äwi utjxiti awki taykampi, wawanakampi, ukanakaw jan utjxiti jila kullakanaka, ukatwa niyasa akhama chhaqtawayxi valores ukanakaxa. Respeto ukanakas jani utjawayxiti. Ukatwa jichha tiemponakax niyasa, kullakanakasa, jilapachpa, ¿no? Jilapachawa, kullakanakawa, jilanakana amparapar jiwaway. Yaqhipaxa akhama casados, ukanakasa jiwayasiwayapxi, jay ukhamanakaw, ¿no? Entonces, chachanakapachpaw jiwayawayapxi, jay ukham sañaspa, ¿no? Kullakanakaruxa, ukatwa feminicidios, jay ukhamanakax utjaway, jilata. Ukatwa, ukatsa jilanakarus utjarakiwa, akhama, jan walt'äwinakaxa, ¿no? Jan walt'ayiri kullakanakax utjarakiwa, janiw q'umäkit, ¿no? Kullakanakax, akhama, jani maltratir sasa, ay ukhamas, ¿no? Jani may ñanqhachiri, jisnaw, ¿no ve? Kullakanakax utjarakiw niyasa, jani taqinitix ukhama yanqhachatäkit kullakanakamakix, jan ukax jilanakax utjarakiw, ¿no? Jay ukhamanakaw amuyataxatxa niyasa wakt'ayañaspa, aruskipt'äwi, colegios uksanakansa, kunjamas, a ver, nayra pachanakaxa, kunjamas sistan castellanarunxa hay que rescatar lo que los anteriores, nuestros, nuestros abuelos, nuestros ancestros nos han enseñado, ¿no? Nuestros valores prácticamente, ¿no? Ukanakaw falti, ukatxa ukanakaw ch'amanchañaspa, colegionakansa, ch'amanchañaspa, aka televisión, uksa tuqinsa, jilata. Wali wakiskiri janiti aka, kuntixa castellanarun sistan medios de comunicación, uka yatiri, ¿no? Chiqanaka aka redes sociales, akanakan mä kiswalja kunaymananaka uka TikTok tuqinakans uñtataspa, ukata kunas ukan lurataski, kuns wawanakas uñch'ukipxi, ukanakaxa janiray, jani yaqhipacha yatitakitix kunjamti kullaka Rosa jist'aski. Inas patanxa taqini yapurux saratänax, wawa, tayka, awki, ¿no? Warmi, yasta, awicha, achachila, yasta, taqini ukan uñjtana wawax kuns luraski. Jichhürunakanxa kullaka Rosax qhanañcht'askistuwa, awk taykaxa irnaqir mistsuwayxi, janir inti jalsu sañäni, yasta, ukat wali qarita, inti jalantipan purini. Kullaka Rosa, ¿no? Qaritaraki, yasta, ikir chiqaki, ukat wawanakas ikxi, ukhamaraki puritaxi, yaqha jakaña, ¿no? Yaqhapachan jakawixi aka, nada más aka jach'a markan. Kullaka, kullaka Rosa, akat qhiparu, ¿no? Akat qhipapachana kunjamsa ch'amanchasipxañanakapaspan kullakanakax, a ver, aka, kunjamti anchitas arst'askayäta, amuyasiñasa sasa, ¿no? Amuyasxañasaspa, ukat. A ver, kawkhatpach uka ch'amanchäwi jutañapa, jiwaspachpakipuniti ch'amanchasiñani, jan uksaxa yaqha tuqinakat ch'amanchasiraksnas. Kunjamsa chiqam amuyanta kullaka Rosa, aka, irptirjama, ukhamaraki, mä kullakjama, ¿no? Ukhamaw jilata chiqansa, ch'amanchäwixa jiwaspachpatwa utjañapa, ¿no? Cartas saskayät, ukaw nayan amuyuwi, amuyuxawi, ¿no? Kunastixa, kullakama yanapt'asiña, kullakama nayraqataru sartaña. Jichhakamawa t'aqa t'aqa sarnaqawaytan kullakanakaxa, sapa mayniwa nayaxa aksar sara, mayniraki uksar sari, mayniraki uksar, t'aqa t'aqa sarnaqawaytan. Entonces, kunapachatixa mayacht'asxañäni, kuna mä amtäwiki, ay ukhapiniyasa nayraqataru sartäwix utjanix. Ukhamakiw jiwasaxa niyasa wakt'ayasiwaxañäni taqi kunsa, nayraqataru sartañataki jilata, jiwasatawa ukaxa, kullakanaka, chuymasat, jiwaspachwa sañäni, nayaxa kawksarus sarañ munta. Nayraqatarut sarañ munta, jan ukaxa pachparukichï quedasiñ munta. Janiwa kawksatsa jiwasaxa, niyasa aptanksnati, a ver, mayni khitisanku janiwa, jilata jumasa, jilata Rubén, naru jiskitatat, a ver, hermana Rosa, nayraqatar sartxamay, a ver, akhamat yanapt'am, nukt'amay, jay ukhamax utjkaspat, ¿no? Kunapachatixa naya muna, ukkhaxa niyasa, taqinisa yanapt'apxitani, ukhanxa, ¿no? Jay ukawa niyasa jiwasata wakisixa, yana, nayraqatar sartañaxa, jilata. Jallalla kullaka Rosa chiqpachansa jiwaspachpa, ¿no? Kunjamtix maynit maynikam yanapt'asisa, ukhamaraki, yäqt'asisa qhanpachanxa, ¿no? Khitisa kullaka, khitisa jila, jisk'alalanakarus yäqasaraki, ¿no? Ukaxa, kunjämtiki kullaka Rosalía saski. Kullaka Rosalía, akat qhipanakarux kuna amtanakas utjaski. Kunjamakis kullakanakxa mä amuyataski aka jach'a markansa, ñan El Alto, anchitaxa El Alto jach'a markatpachwa arst'anitaski jilanak kullakanaka, aka markan sipansa, jan uksaxa khaya jach'a Umasuyu sipansa, Warisata markat sipansa, irnaqawinakansa kamsasipkis kullakanakax. Bueno, janira uka tuqita aruskipt'kasina, jumawa mä aru saskayäta, respeto sasina, jisk'alalanakaru. Yäqaña sasina. Yäqasiña sasina. Kunapachatixa jichhakamaxa uñjawayäta, inasa sinti, hay veces callenakanxa sinti metiches, ¿no? Ay ukhama Cristo, hay veces porque, kunapachatixa akhama kullakanakaxa wawa irpt'ata, wawa q'ipt'ata, wawa icht'ata, ukhama micros, jan ukaxa minibuses, aka micronakax khaysa jutantawapxi, ¿no? Aynacha uksa tuqitxa, aka Ciudad del Alto uksa tuqiruxa, uka kullakanakax hay veces wawa icht'ata, sayt'ata, jay ukhamapï jutapxix, ¿no? Entonces, ukanakwa uka wawanakax uñjawayxi, ¿no? Akham, hay veces, waynanakasa, tawaqunakasa, janipï nayra pachjama utjxiti jila kullakitanaka, ¿no? Nayra amuyiritu, kawkiriti mä kullakitasa akhama usuta, jan ukaxa mä jilïr kullakitas makhatt'anixa, jank'akipï mä jilas, mä kullakitas sayt'asi, ukatxa qunt'asim, jilata, jay ukham, qunt'asim kullaka, jay ukham utjäna, ¿no? Nayrax ukat mä wawas ch'anqtasi, jank'akipï waytañiri, ¿no? Amuyiritu ukanak waytapxiri, yasta, walikistawsa, jay ukham yanapt'apxi, ya walikistawsa, jay ukham chuymacht'awapxi, jay ukham jan jachañapataki. Pero jichha pachanakax uñjawayataxi, kunapachatix mä wawas ch'anqtasixa, mask'amp jiwasa taqxatawayxañ, jay ukhamak munataxi, ¿no? Entonces, ukanakax yäqataxiti, jani yäqataxiti. Ukanakatwa niyasa amuyt'asxañaspa jiwaskamaxa, ¿no? Kullakanakas, jilanakas, waynanaka, tawaqitanaka, jumanakaru arxayt'anipxam tawaqisnikunas. Jay ukanak wawanakax yatiqi, ukhamaru jilsuwayi, kunapachatix jupax jach'axi, wayna, jilïr awkix, jilïr jilaxi, jay ukhasa, niyasa pachpakrakpi jisk'a wawanakarux lurxarakix. Taqikunas ukat sapxix, ¿no? Todo es recíproco sapxix, ¿no ve? Entonces, taqikunas yatiqawin, niyasa yatiqawayi, pachprak phuqhasiwayi. Jay ukanakaw niyasa armasxaña. Ukanak kunapachatix wawanakasa, wawa q'ipt'ata kullakanakas makhatapxi, jan ukax jilïr awkinakas, jilïr taykanakas niyasa kawksarus yanapt'awakisixa, yanapt'apxañäni. Ukhakiw niyasa jiwaskamaxa nayraqatar sartäwix utjarakini jilata. Bueno, jallalla kullaka Rosalía, chiqpachansa kunjamtix iwxt'askistu kullaka Rosalía, wawanakarux yäqapxapuniñäni. Kunjamsa akat qhiparuxa uka yatiqawinakamp juk'ampi sartaskaksna, a ver, kawkhanakatpuns yatichäwix jutañapa, escuelant yatiqapxani, jan uksa universidadant yatiqapxani, jan uksaxa utawjanch yatiqapxani, a ver, kunjamas, kullakjamax kunjams amuyataski akat qhiparuxa, kullakanakatakiraki. Bueno, kullakanakatakixa niyasa nayraqata, qhipar kuttasinxa sañäni, ch'amakiwa kullakanakanxa wakt'ayasiña. Kullakanakaxa niyasa taqikunaw jiwasax amtañasa, wawata uñjaña, kunjamasa utaxa, kunjamarakixpacha, kunatixa, a ver, hogar uksa tuqinxa, kunasa wakisiski. Irnaqawinxa, hay veces kullakanakaxa irnaqtana, ukharuxa utar purisaxa, irnaqatäwix utjaskakiwa, jani pachanïktanti jiwas kullakanakax, ¿no? Jani pachan utjkiti, ukhamata niyasa jichhaxa wakt'ayataski, kullakanakataki, a ver, nayraqatar sartxañäni, kullakkama yanapt'asisa. Jay ukhamaw amtäwix utji, ¿no? Ukatwa niyasa aruskipt'ataski, a ver, kunjamatsa yanapt'asna sasina, kullakas profesionales, jay ukanakasa niyasa wakt'ayasawayapxi, puriwayapxiwa hasta licenciaturas. Ukat janipi wakt'ayäwix utjawayxitix, ya licenciadaxstxay, ukhakamak sarxa, yatiya, bueno, uñjawayatawa kunatixa, kullakanakaxa utata lup'ipxi, wawanakata lup'ipxi, markata lup'ipxi, irnaqawita lup'isipxi. Qharürux jichhas kunrapxayt'asxäta, jaypanakas lup'iñas utjaskikiw. Jay ukhamanakaw utjini, uka jichhaxa kunapachatixa qullqiwa niyasa jani hay veces utjkisuti, ¿no? Bueno, mesax kullakanaka satapi wawaxaw estudiañapa sasina, jan ukaxa qharürutak faltiw kuna manq'itanakas, kuna aychitanakas alt'asiñaw sasina. Jay ukanakaruw niyasa lup'ita, ¿no? Entonces, ukhamarjamawa niyasa amtataski, a ver, aruskipt'ataskiwa, kunjamatsa yanapt'asnan kullakanakaru sasina. Ukatwa akhama mä organización, jay ukhamawa yuriyataski, kullakanakataki, yanapt'apxañanakapataki, a ver, pata pampanakansa, aka Bolivia uraqpachana, ¿no? Uksa tuqin, taqiw jitaruw mantañäni, ¿no? Aka wakichäwimpixa, pero janiwa, janiraw, jichhaw organizasitas. Mä sutinixit, janirach. Ña sutinixiw, ña sutinixiwa, mayüruwa niyasa aka ministerio o viceministerio de autonomía, say uksa tuqiru apayataxi, kunjamatsa, a ver, mä suti, yaqhipaw jitanakan may utjarakispa, ¿no? Uka pachpa sutinakasa, ¿no? Entonces, jay ukanakatxa niyasa uñjataxiwa, entonces, aprobtataxiw uksa tuqinsa, ña sutixa utjiwa, ¿no? Ch'uñchhitaxa organizt'asiñäniwa aka nueve departamentos sasina, a nivel Bolivia, ukaxa sutipaxa Amprobol, jay ukhamaw utjini. Yuriwayi kunatixa, ukaxa satawa. Asociación. Asociación Nacional de Mujeres Profesionales de Bolivia. Jay ukhamaw yuriwayani niyasa, jichhawa niyasa, kunatixa sutixa aprobataxiwa, wakt'ayataxiwa. Jichhaxa nayraqatxa yuriwayxaniwa aka tantachasitaskiwa, ¿no? Kaysa Santa Cruz, uksa tuqinwa mayüruw tantachasitaxi, ukharurakiwa Oruro, ukaxa jichhawa mantataskani, ¿no? Oruro uksa tuqinxa mä semanaw, a ver, wakt'ayataskani, ukharuxa Cochabamba, ukaxa kaysa Sacaba uksa tuqinwa niyasa wakt'ayataskaraki, ukatwa Tarija uksa tuqinwa niyasa mayürurakiwa tantachasitaskaraki. Ukhamata aka uraqpachana, aka Bolivia uksa tuqina, Estado Plurinacional uksa tuqinwa niyasa yuriwayani akhama organización, kullakanakataki, taqpacha kullakanakataki. Kunaymani profesionales jay ukhamanakaw utjawayxi, uñjawayataxiwa, arquitectas, médicos, abogadas, ukhamarakiw utjawayi, ingenieras, policías, ukanakas utjawa, taqi kunanqhiw, ¿no? Kullakanakaxa, ¿no? Ukhamatjamwa sata, a ver, kullakanaka, aymara qhichwa taqpacha kullakanaka nayraqatar sartasxañäni, ukhamata yaqha kullakanakaru yanapt'añataki. Niya nayax profesionalat, ya, ukhakamakiwa, nixay khitis yanapt'ituxa, khitis qullqimpi yanapt'ituxa, ukatxa khitirur yanapt'asta, jay ukhamaxa janiw utjañapäkiti jilata. Ukatwa aka amtäwixa utjawaya aka organización sata Amprobol sasina, Asociación de Mujeres Profesionales de Bolivia sata, ¿no? Tukt'ayañataki kullaka, kunjamsa kullakanakjamaxa aka jiwaspacha apnaqasiñaru tukt'aysnan, uka mayist'aw tuqisan, uksa yaqha mayist'aw tuqinakasa. Ukamp tukt'ayawayañän kullaka, kunjamsa akat qhiparusa jiwaspachapuni chiqpacha apnaqasnan kullakanakjama. Chiqansa wakt'ayasiñasawa, ¿no? Taqi kunata. Sayatwa ninkataxa kimsa tuqi. Kunatixa académico. Ukharuwa wakt'ayasiñasaraki sindical, política. Uka wakt'ayasxañäni, ukhawa niyasa, ukhamatxa mayarakiw faltasuna, mayacht'asiwi. Jila kullakanaka aymara qhichwa. Mayacht'asiñäni, ukhawa jiwaskama niyasa irpxarusiñäni, jiwaskama aka Estado Plurinacional uksa tuqiruxa niyasa irptañäni. Wakicht'asin ukhakiw irptañäni jila kullakanaka, ukhamata tantacht'asxañäni, taqi kullakanaka, taqi jilanaka, mayat maya amparat waythapt'asiñäni, ukhamata nayraqata sarantañäni, nayraqata irptañäni, aka Estado Plurinacional ukhama. Ukhawa niyasa, kunjamatix sänaxa, hermano Felipe Quispe, paxsawayänawa, ¿no? Jiwaskama gobiernasxañän sasin, jiwaskama irpxarusxañäni sasin, ukaru janiraw puritäkiti, ¿no? Utjawayiwa niyasa jiwasa gobierno ukhamax puriwayiwa, pero janiwa aka irptäwinakanxa, administración pública, aka parte del gobierno ukansa utjawaykiti, ¿no? Jichhürkamasa uñjawaytanwa, ministerios, jay ukanaxa qawqhakisa ministras, a ver, kullakanaka, y qawqhanisa aymara aru. Mä kullaka aymara kam arst'asir kullakaxa, qawqha ministras utjpacha uka jiskt'asiwa, ¿no? Mä kullaka quechua aru, mä kullaka guaraní, qawqha, a ver, kullakanakasa aka 36 naciones jaykhamaxa utjchix, ¿no? Qillqataxa aka Constitución Política del Estado jaykhamaxa. Entonces, ukat uñakipt'añän, a ver, qawqha ministras utjpacha ukanakanxa. Jaykhamarak amuyt'aña, ¿no? Ukhamaraki viceministerios, ukanakansa amuykipt'añaraki, ¿no? Jaykhamakiw, ukhamata mayacht'asxañäni, kullakanakasa, jilanakasa, aymara, quechua, taqpachani, 36 naciones sisnawa, ukhakiwa nayraqatar sartañäni, ukhakiwa niyasa parte, aka gobierno uksa tuqinkax jiwasaxa mantarantañän. Jan ukaxa ukhamakiwa, sigikiw saskañän, ¿no? Bloqueaskayät nayax, sasin, ¿no? Marchiriw sarawayt, sasin, ¿no? Ukax utjaskakiniw, ¿no? Jan mayacht'askañäni, jan wakt'ayaskañäni, ukaxa, janiw utjkaniti jila kullakanaka, ukhamata jichhüruxa aksa tuqita, jumanakaru jawillt'anawayapxsma, nayraqatar sartañataki, wakicht'asiñäni, kullakanaka. Ukhamarakiwa niyasa, jilanakasa. Ukatxa, mayacht'asiñäni. Ukawa niyasa jiwasaruxa nayraqataruxa irptanixa, ukawa nayraqataru sartayañaxa, sartaystani, ukawa nayraqataru sartayañäni, aka Estado Plurinacional ukxa, jilata. Jallalla kullaka chiqpachansa wakicht'asiñäni, ukhamaraki mayacht'asiñäni, Rosalía Churqui Yujra, kullakan arupa jichhüruxa ist'awayapxtana. Askinanpuni aka wakichäwinxa chikancht'asiwayapxtanxa, jilanaka kullakanaka chiqpachansa arus jikt'asipxañanakasakipunirakïspawa. Akata qhiparusa, sapa martesa, sapa juevesa jikt'asitaski, jilanaka kullakanaka, askinanpuni art'anipxistaxa. Jallalla kullaka Rosalía, askinanpun purt'antaxa, jutir wakichäwkama, mayanakansa purt'anikimay kullaka, kullakanak tuqit aruskipt'añataki. Jikisiñkama kullaka Rosalía. Jikisiñkamaya, waliki, jumanakarusa mä jach'a arumta purt'ayanawapxsma, provincia Omasuyos, masüru, walüruwa, jumanakaxa niyasa mä marampi jiwasaxa amtasiwaytan. Kunatixa kaysa Omasuyos, wali qamasani, ponchos rojos, jumanakarusa ejecutivos, provincia Omasuyos uksarusa, ukhamaraki ejecutivas de las Bartolinas, jumanakarusa taqpachaniruwa mä arumta purt'ayatapxta, taqpachanir jumanakaru niyasa nayraqataru sartasipkakim sasina, aksa tuqita ch'amacht'atapxta. Jallallapanaya, nayampisti qhipürkama, qhipüru purt'asinkañäni, kullakanakampi aruskipt'iri, ukhamaraki kullakanakampi, bueno, mayacht'asiri, jila kullakitanaka, jutiri wakichäwkama, nayampisti. Jutir wakichäwkama, kullaka Rosalía, jilanaka kullakanaka.